around their menstrual health and hygiene. And we're proud to associate with it because it's one of those that has been a game changer in improving attendance, school attendance for girls in the schools that we have done interventions. So thank you so much, GCU, for making us proud. Apwoyo wunu atek. Yia yom atek tini-ni me bedo kede aride me cwalo gin ame romo konyo anyirawa kede totowa me konyogi i kare ame gin tye twoyo gin two ame olwongo ni kwergi. Tini-ni acalo Growth Care Uganda wan o-releasing nyig pads 6,200 ame akonyo me konyo otino i schools apapat ame tye i Laŋo kan. Kony eno oya bot Plan International. Ento wan jo me Growth Care nwoŋo pire tek ame wan otio, wan otye me yubo. Wan oyubo, otye kede production center wa kan i Agege kan ame wan o-producing quality reusable sanitary pad ame olwongo ni Butterfly. Butterfly-ni tye ame obedo sanitary pad ame ka itio kede iromo lwoko dok ite tic kede i yo ŋeye. Doŋ man akonyo atin anyirawa me bedo i cukul, pien pol a kare ka jami ca odiogi i cukul, gin maro weko gini kwan oko. Ento otye otamo ni oyabo doggola me konyo otino i cukul. Doŋ amito kwayo jo ame mito product-ti, romo nwoŋowa i Agege kan, i ŋet, opposite Skyline High School. Wan otye kede quality production center kanini. Pwoyowa tek. We've also learned ni there are other projects ame itye i-running ono, the hospital coming soon, then wara and those things. Those projects will be taking place. So, acalo Growth Care, wan otye kede miti adwong i kom me, namba 1, me skilling bulli, miyo bulli ngec, me kwanyo bulli ka bedo owok. So, acalo otye kede training apapat ame otye otimo. Namba 1 otye otimo shoe making, ame daŋ bulli tye atimo kan. En sanitary pads production daŋ bulli tye atimo. Otye kede en okene me yubo kom ilia. Otye kede photography and videography, ame mano daŋ otye otimo. Otye kede hairdressing center. Otye kede all this one, otye okwanyo bulli ame were out of school. So, otye o-training bulli, cawa-ni otye kede ame o-training without any cost. Mano omito ni omi ŋeye very clearly. Cawa-ni otye kede bulli 70, ame otye oketo i pwonyere apapat. Wia wil pe akobo sweater making. Sweater making is one of them ame daŋ otye oyubo, otye o-training bulli iye. So man tye ni, otye otamo ni ka bulu tye kede gin me atiya, kwanyogi oko i timo jami araco. So, acegini daŋ doŋ otye omito yabo doŋ dakatal kan, dakatal a ineno kome tye, ame otamo ni akonyo totewa kede otino me bedo kede yot kom. So, those are the different projects ame watye timo acalo Growth Care me konyo doŋo lobo. This is the material I'm going to look at. So that's the one thing I made you. Yeah. So that is the thing. Separate the one with the color and the one with the lighter color. Lighter flow. Okay, now this is what, these are all absorbers. The absorption capacity is more with this one. So whoever has heavy flow, you just put more layers. So, but also now that one we do it on order. People with heavy flow. Because if you tell me my flow is heavy, but also depending. Okay, my flow is heavy. So we make for you now. Five of these. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.